In amôr pazience e je le virtût dai fuarts, a voltis o vês l'impression di cjacarâ cul aiar. Come obietîf maraveait le vuestre dolce metât cuntune rose scarlate. Tal lavôr o vês ancjemò di combati un pôc, ma i risultâts a saran sorprendents par ducj. Taur, in amôr o sês une esplosion maraveose di emozions. Venere de vuestre us infont sô lûs magjiche, ce dîus, o sês concuistadôrs. Tal lavôr le vuestre perfezion e je une garanzie par ducj. Zimui, in amôr Mercuri us consee di fâ tesaur dai sintiments dal vuestri ben. Le considerazion e lis cocolis e àn di jessi tal vuestri cîl. Tal lavôr Castore e Polluce a son dôs stelis maraveosis. Us daran fuarce par puartâ indevant i progjets impuartants. Granç, in amôr cheste setemane Esperia che e brile in maniere esagjerade tal vuestri cîl us avolç di sensualitât. Aprofitait! Tal lavôr no stait a stracâsi masse, ce che no rivais a fâ vuê, lu fasarês miôr doman. Leon, in amôr setemane propizie, al è il moment bon par une gjite fûr puarte. Le lune de vuestre e fasarà il rest. Sì a une gnot magjiche. Tal lavôr un regâl inspietât us fasarà sintî apagâts plui dal solit. Vergjine, in amôr cheste setemane ducj i planets a fasin a gare par infondi fiducie e pazience. Sì a le felicitât, Cupido al à scocât le sô frece dome par vualtris. Tal lavôr bêçs pôcs, in compens lis ideis a galopin, compliments. Belance, in amôr metêt in bande le vuestre malsigurece, cjapait lis emozions come che a rivin. Un consei, no stait a lassâ le strade vecje par chê gnove. Tal lavôr novitâts in viste, o brilais in maniere esagjerade. Scarpion, in amôr o sês coinvolgjents, intrigants e a voltis ancje misteriôs. Cheste setemane l'Eros us sfiorarà l'anime, compliments. Tal lavôr o vês une capacitât organizative che e fâs lavorâ ducj, al infûr di vualtris, però. Sagjitari, in amôr al è vignût il moment di decidi ce strade cjapâ par chê felicitât che o cirîs di tant timp. Fidaitsi dal vuestri istint. Tal lavôr valutait ben prime di esponi il vuestri punt di viste. Capricorni, in amôr o cambiais idee ogni moment, il vuestri pensîr però al è simpri tal cûr de persone che o amais in cidinôr. Lassait in bande Marte e Saturno e fasêtsi rapî di Venere che al è miôr. Tal lavôr novitâts al zaferan al orizont. Acuari, in amôr cheste setemane o varês un incuintri une vore interessant cuntune persone che no vedevis di tant timp. Sì a cualchi folie. Tal lavôr miglioraments in viste. Pes, in amôr Netuno tal vuestri cîl us fâs jessi fûc che al art vivarôs. Joibe o sarês particolarmentri interessants. Compliments! Tal lavôr o sês titubants, osait di plui, o varês plui bogns risultâts. Chest al jere l'ultin segno di cheste setemane. Us mandi une grande bussade e us doi apontament a la prossime. Mandi!